Eight, only eight times. Inere jarona kanyo. What average? Have you seen the average figure? The average. Average. So if you divide, Average. Let's divide one. No, an average ya wale pole to ngani. Kati be rote so. I ba jail. Out of 43. Ebo. I ba jail. And by the way, I'm so among the best 10. So abung to bere So the one you didn't. Ebo. Otoma bu sodi le tom otoma. Ajail otoma. Lo sodi totomo, lo sodi totomo Teso ngele rai Honorable Elijah Okupa. Ngesener bala rona 65. Yes. So, Otoma and kanya. Ecweru, I think it is Ecweru. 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 We can check it. Ecweru. Okay. something, yeah. So akotonga ingiti bono be kati rare a title la speaker. Right, right, yes, honorable. Ecweru Kishetu. Mam, mame seki kuro, mame seki kuro bale. Anunyo erar be itunga iche enara ta kwata konye mame ngar no Teso le ngar ta depar, depar 70. Mako bongo pere jai mitu. Akotonga ingite be, Right Honorable, ibusakit ingesorai na mame seki kuro bale. Kwana irere jo ikokorongon. Itunga iche le nara ta kwata 65. So le tupakito tu chemunu kere. Ejasi atekene gele gele epone jari. Konyo Teso out of ingarno kakwat 43. Imabeli ner ta depar na 70. So wambi Yesu amata araba no jok. Yeah, ibore kuri ja jen bobo kike. Kati bere wanjo Honorable Ecweru. Akiro mi kwa akiro mi roti. Bongo te nera akiro mi roti no Parliament angu. Wan le ku. So ai bongo ni kineta angu. Ne yim neri bore ni kamute roto kere. Ya je minister le roto anyum na bua. Ne utere nera akiro mi roti ne kam roti no Uganda kere. Eje jo abongo kini abongo, bongo abongo ni kinyo akiro mi roti. Sadum di Mario jo uta je kono bai. Ener. Kunyola, yes. Bongo ineta ingiseta. Ai bongo ni yes. So we pone bani loji na erejo. Ebo. Iraje minister le kamuta kiro ni roti. So kwana ya uta kiro to MP anyata kiro de jero tulo nyuno tubete mutana na tubete mutana. Ake uni karu kere ame oto mo kere. Arabo ta bonge ebadaracha la oroto mutana. Iraja speaker eje kwana jalem ne minister lo nyo. Li roti. Li roti. Akespoli kamuto simuna nare rasi minister. Iraje minister je puno pika mudori jonyo. Arere. Arere uni. Dole kwana esulu irasi member na bono jaso committees bon. Ija batebo ma ujire chairperson. Mambo jire chama, chama committee. Yes. Rajo boda uri bori na. Kwa mune speaker kamu ni jo. Rajo boda jira bori betu na kamu ni jo. Bala jo nane be ejasi che tunga leminai emina se wadiki papula inguno to maira beta je kin tunga le na pros goin la kwa ngakaboli mokri yo na polo na korongo da limu na kirot ara ila polon. Konye awasha ke che kesimami je ni kino iner. Oka, oka wangina. Eje debate la wota. Bonga wadika apopolane eje la twan. Obuchuto apopolo lolo ne eje nisi. Obushom etemo shomi. Konye mamu. Obuka komo ne dabe. Bibera abalo kono beto kan ngage ne. Konye mama ngabwe kono. Oponi lokonye ijo. Mama ngabwe ne oputu ngalo epuo binere ta ne pani do tupite te olamla mitire ja ne pani. So ni zabal mo garame Speaker, ekoto ri general. Mam general parliament ango. Dogo kwana bia akespolo ire ki yoto mari woko na Oteso. Eja bodo ti kwana ona rere. Narai bala tie patan kiti engarno ko luo ko de gwekto sitesa lo stai ai kama ko ngar ai raban. Konye nu nyo mam ine tu tarauna nipo. Mam nerileuchi eja ya mina ituŋanan lo Teso, e mam ilimut akirot age onekol arauna MP. Arai in this incident, kotonga temundu pesa kabalemo. Mama oni keri kamu tarereu. Yeah, ICC ya public speaking. Tiono kereka, tiono adepa. Kada na also environment, chetonga adumu exposure na kwana. Iraile milo pe councillor district na. Anu lo kwana yana ikina asomno district ose unete ni konto ngarauni MP. So you've not been exposed. No, eponi procedures in parliament, eponi balagara. That is why you realize even so da mo dalo muni almost a karulo so dikere. Ate bokoti kodi bona ngaje dobere bokoti da. So ation, you have to study the parliamentary procedures. Banyo kebeka so because they can put you on order. Chepaka era ibona tena pitana pitone je polo peja. Si Kuria na bede one pede le kion. Sima tata si che uta oni jasa ke an bede. Aminaga pupun be petutere checking a loko Teso. Anu anapete jina rabet. So ipu iboro ni je ikineti ituŋa mam ipedorete ne. Nera limut seke mare mamu jilu muta isiana kino no public speaking etiono. Then background la shomanda. Even if we are saying everybody has a qualification, S6 equivalent. Eponelo inera etweni lo S6, I can bet you a guitar, kade eponelo inera etweni ni ene jasi kale, because you're grounded. Je lawyers ne je ni ana no ara meterai ne tuberi kisila. Mam jo bere lo pije ne kisila di oda. Yu chepa, you've not even interface kade constitution. So jo how you grasp things, jo S6, kada je la nge taiti university, masters, doctorates, gelegele the nature of argument. Gelegele de pari noi. Okay. So and that is why we thought apo nitega, arai Parliamentary Study Institute, is it how they call it? Apakisho nyarai kada alitwala, kada ga something, Parliamentary Study Institute. Nada be authority aitutuonoroti MPs, aitutuonore councillors, anu te na pedore era. Tere pedore era to represent their people. Ebo. Ibuni ijo, then they take you through what is expected of you kapa nyo, kapa MP, then we beti jai asom eponele beitori jai keuna atukshone jasi omukoneslo. This is how you raise motions on the floor of parliament. Mami, it's just how you come up with a motion, how you come up with this, what, eponelo pe tionor. So it challenges the chairman, no alimuo. Ebo. So unless, I don't know how far the institute has gone, konye pelekine na tega tene the Parliamentary Study Institute. Ebo. Ara mutu lumnete MPs tomane, oyanga tebere kesi a training like a master class. Yeah, like about one, two, three months. And like orientation ni jana ino MPs, that is really so. Aitore nikin office. Yeah, niti nena adepa no, it doesn't take you into the details. Ebo. The kapa legislator. Maybe it just so. Eponelo to be a budget ngesi. So not everybody is an accountant. Ebo. That one can be automatic for accountants. Ebo. Ana ndo ijo isa mata accounts. Arai itie nina niti ijo S4, so dia yata na ko plan lo pe yata na. Ino mi dis bore ni kama na rai mara ni jeni ijo da. Yet you're supposed to appropriate. Eponele korokore ni kapulu gesinu. Aiboi jasi nyo. Aibipera lemona ya tai nine. So iboro nu kere we need as legislators. Ebo. So idumundo je arai challenge ne dolitwe ne o parliament. Aile kuna ke ona kiro. Ara mamo idumuti equity. Akikoto bere ne yanga to ni kere so that we are on the same page. Ebo. Ebuni opolo to daka de ke masters yo, nera de ke musuguna na donge muni. Ebo. Do dongai kukuno polo te nyaka musugunu munu ko de buto Bulaya, like we have Honourable Atkins. Ebo. People, I just remember a lot would just be taken up kana musuguna je. Peter Sepatimba. Nera do ya musugunu, musugunu ne waze. Kama ukata kilo la musugunu kana kweli. I am there. So okay, mamache. Akoto ngoko na. Kuna na bari na kulia nari. Akoto ngona ngeta kin. Angeta kin. Konye edibore limu tono bakuru. Ebo. Yena tigale kina ngo bero to ma omishoka. Ebe idumu ji tungale jas kade PhDs, jas kade masters. So munas mune tukudene to ene je kwa. Mame ngine ratu te na bait. Ati chepa. Na arai ibore balon kwa ngin. Tilo professors nisingare tu sa kai. Oto mainera. Jaso kade professors. Inyo mam irare professor ngare diga kai ko inera. Nyo du mune je professor je ikau chut. Arabo mune minas muna ililing narai itungale sumar tos no e minas aitebora ililinga. Kada bode experience da imo aje this lo polo. There are few nepane verasi first timer better of best performance. For Ochang, she's a first timer. Abel Lilian is a first timer. Luche kwikere, they have been there three, five times. Jaunos do je iboro no bokoroni. Nari jenu ijo all the parliamentary procedures. Ijeni ijo how to, even just raising a point of order, you know how to do it. Point of information. Ikoto jai kina ya tai ni mene ropa kwa konkati na tare rangi se jo flow of parliament. Dodo no alimu ngesi. Ijeni tose moda alipa kota na ya tai ngesi. So I want to give you information. Bayara na one nere ijo ya kota ai doko kininu. So you know because you've been there. They say experience is the best teacher. Konye still ebwe titunga on point of information. Konye inyo bele munere lo, omere lo. Ibore ne ko equation mo ne kota zaingi lo, me kota zaingi dingi se kota lo zaingi tu lo ya itonyo. Akirum ebe inyo be kurite eri to soma ine ijo. Ale mo mutana, enyekini ijo mutana. Mama ko chi. Jo boi to sikere. Ilo sa isu. Idunyasi bere koluda, eboi to sine be idunyasi. Ebo. Yes. Manare achamutu be mam. Arata mara be nere nere. Mam bula to la. Nara, eh? Nara iko le ajo ane those the silent we baka ni mutu to ete luma me mutu to dis bore. Nebo be ngole ajo apart from Iretina ya rebo. Nada seki already whatever in local remo, definitely she has been. She has been even in the last parliament. Arai ine Sara chairperson of agriculture. Kopa nada. And indeed, they are the ones who present the report and all on the floor of parliament. They are the ones who present the budget of the ministry keŋ, which I also think amanga mtu bale rabi iti be mam ineri. Ebo. Konye ngole ajo be baka imutu to ete lukere. If you even remove local remo. Ebo. Apart from Nambozo. Luche mulu kere be impizu lute jaka. Ebo. So but even if you put in Nandutu, gomu je mama Nandutu gungende. Eje kere lo. But as in, like, they are first timers. Yes. Bala rangu tu le gungo na rabere na reporters ko parliament ka nunke na polo kiti parliamentary reporters. Dogo itunga kapa nata e minister Jeje Odongo. Epol ni, epol programs ya sikinga. Mam mam elomaturali na kiro nupi tena balancing. How do you balance the two? Of course, we appreciate the kopana Honorable Jeje Odongo, sere minister, kamanara akiro no foreign affairs, ebo. No pesa kinye siyo, you are the vice chairperson. How did you manage? And indeed, with all that, you're flying almost every after 2 months. Actually, you fly. But also, how do I balance aswam no constituency? Kadano to that how were they able again? I mean, on the floor, parliament. So balancing is very critical. Ebo. The position kilometer balancing aswam. Now, when you balance, it means you're able to do the three, you're able to do oversight. Alongside nini ni pikaito sesi kapu. Ebo. Tasoma ni kapu mungu bie. So you've done that role of oversight ni aswam MP. Ebo. Then akiro no na korokoro ne budget. I told you we manage that hata na ni kapu lo district lo Katakwi. From the time we entered the parliament, anyu teni be budget lo kosi. Be ikunye poloi. So appropriation, how have you appropriated? As you appropriate overall. Kwenye tena ni buto rijo ikota kirai. Ebo. Then legislation. So how do you balance speaking the neighbors? Yeah, era na consider at least ekeunu ngache tena buto rapota mora taka, that's all. Ni kamanara kwana eke wa kiro. I remember that agreed na pondo ni okiti angu. Itome. Ebo. Itome. Na bong na taroto ma. Yes, apote kana sikosi itunga. And it was a very big deal. And then akiron Wangisa, we've really had issues. Ebo. So when people feel that they shared with you locally, but because they know when you raise it and not, then there will be a response. Ebo. So jen tekesi da be mam our sharing was not in vain. Ebo. But what someone ataka da MP, apot sali mo esini bakasi kwa kati kopana minera jono etenge ngun. So they feel happy that even if you shared kada ministry kamanara kada disaster, iyataki bo jo to just reinforce what you shared oyaje. Jen tekesi ke oni tena kwa kiro aimonyo na kwa na amotika da MP ikamanara kada etenge ipuput se ke wis do to gamina. Ebo. So it gives weight. Akotongo ni agolokin But I think also like you balance it better. Again, they can look at you like you're reporting. Again, how you raise it also matters. Ebo. Sometimes when they're bashing all the time, you can begin by appreciating them, what they have done, the interventions they have put there. Ngeno jata kwenye jamu do munda kopana do berengo guilty chuto wai kosi ngara inaiso ade. Ebo. Osite like you have to lobby. There is no minister who feels happy when are you releasing a jacket without consulting him first. When you are friends, even you have been even talking outside. Whatever. Every youngness are talking in the right sense. And some of them would even want you to raise those issues on the floor. Yes, there are those ones who want you to raise it, but they know that they are also tight financially. Yes. They want to finance everything. When you raise it again, ikapu. Then it is to their advantage. Awashake na apara ni busakit ni korumere sa lo sai moro amina. Maybe alotongo ai. Well, you know, this is strategy. Yeah. So akotongo na agolokin enera kiro no. Ejai ni losi jo ya pesikere, ejai disciplinary committee. Ajeni ngai apara de jatare disciplinary committee. Yes. Now, ejaasi member na lu epele kitosa kiro no. Aino konye nenda lumana tumatuk. Kwana dolar kado kene baka ikam first come first serve. Ebuneto na pele ai apa ai bunere. You know, chepake jo committee da elomario committee elect. Bia itunga kangu, nyo biswama irabet. Ti kangu ngesi kudu no kina. Ya goro mutu mo rules of procedures. Ma ibuse ilotu ji salaje wanto mna kani. Then you're supposed to be like struck off as an MP anyway. But no, wanto mna kani. Then they first notify you. Then you will explain. Ni mam ji explaining ngate kwana jo disciplinary committee. Then a report munes kwa debate now. So nyo biswama no disciplinary committee jatare kesa pederesion ale marajo kapara une MP. No, they will bring the report, but the rules there, even the constitution talks about It has hardly happened. But that has not happened. People are in parliament. What Maybe it is out of such reports. Yes, you know, jati ni ba bongo taja utaja be jati alema na re because people shomete, our constituents read these reports. Our constituents watch television and actually see. Jenete kopana peso, jenete be ngai bote ni MP nera to ngai da ka jenu nda be ngai beta bongo re. I can assure you, Noah. Kopana, this is already, this is just your second year. Isn't it? Not yet, but maybe I think it is career. Ekaru lo ya reference. Actually, no party better maybe. Ekaru lo dati lo. No pe bonja. Ebo. But I cannot. Penne. Aha. But by now already, I'm, no, da wona bo. Mamachi. Ekaru lo. What I'm trying to say, Yes, yes. this would be good to assess a policy. Maybe the key MPs that kukuranari, but that indeed I need to represent my people. I mean, it's the challenges in the road. Ebo. Because you never see the soul is willing, but the body is what? Is weak. Mam era ije pedrase ona kwa. No. So, ebo, you them will Ebo. Kodo bere ya muso dona bongo ayata kini kele okene. Itoli sisi no kina ko sisi. In this video, I'm going to show you Uzbekistan's mutant sheep species. It's like a sheep. Kunya kawene kon television ibongu ne tatama kiro no ase one beta bongo kinu toma oibuga lo Soroti.